এটা মডেল। Pensilo, Debananda, Subhansri ko:sor udyogot guteibur kormokorta hokole kapin silo short movie ko hubho muhurtot bulu apuna kumdung kapikana ni mune silo kudde. আজি ষ্টাৰ্টিঙৰ পৰা এণ্ডিঙলৈকে বোলো কাপিয়ান বিশ্বকৰ্মা বস্তুংক বংগ আৰু বোলো অনেক ৰকমৰ অভিনয় কৰিব, তাতে যেন ভুল খুটি নোহোৱাকৈ বোলো মিটপাঞ্চু মা সৰস্বতী কণ্ঠত থাকি পেলাই নজনাক জনাই পাহৰা বহৰা কয়। এটা মডেল লিপ চিংক দাও। পাই যাম, পাই যাম, তালৈকে লাগে। পাছৰটো অলপ পোৱা নাই কিন্তু। On the camera. Rolling. And action. Ei atai, kapitan? Aiji na alak kono rodok to imuso ka among situ no. Atai, sa alak so dun sin mun karektan. Itu sun sun bi kemang. Bun karektan tok ke, atai sun dun dun mang. Atai, sampai kemang? O, atai na sini lom lom ra among suka among. Action. Oi, nok kaku idet bulan. Aila dung. Aila dung. Aila dung. Ai, lagi. Ampo, ampo. Sakit dulu kumde. Ma, nani kakap dun. Late rokang. Nan, late dém takin ku keman. I dumu sum late ém dang. Kumam nok dumu, nok dumu kiri taka hakolan. Nan ngok 55 54 ko ikabon. Ngo to 27 bosor irong. Nok late to obun lagimang da. Nan no, kinsuma: nga dun. O pesar istong na sina dusom na meton. Ai dunya no do. Topa mirém, topa mirém. আৰু মোৰো বেছি দিন নাই আছে আৰু। আৰু বেছি দিন নাই। Silo ko age bo. Yampo gílang ko. Ma nani, silung ko ai ko. Ma ko age bo ko. Sin duto bok. Dorkar porokko bangel do pola ko. Kayam gil gapsa. Kayam. Duba kayam.